Dèyaq rá Gvray mòngkà kèní dvshatshìlv́m nø kà vgō Yehowa Gvray shóngnøt wa kà dvdvmlv́m íe. Yayv́ng taq Gvray shóngnøt dang tiqyaq nø tiqyaq yadø lún dv́ngte dvtan we íe. Yehowa Gvray shóngnøt nø mònggàng vsvngí dak gø mvlúnshì, dvdvm gø mvrǿnshì, kàlap kèní kadø bø̀ne, kadø vl we gø shǿn mvtǿmshì we dàlv́m vtiqlv́m tiqpv̀n íe. Vsvng nònggøp kèní shǿn shvla shǿn lúnshì dv́ngte cèí wa shø̀ nì lòng shǿn vdu lòng wa íe. Gvray shóngnøt nø rvgaq tø̀m kèní muqlàng mvdv̀m høq vháng we shóngnøt íe. Rvgaq vtvng yv́ng kèní rvgaq vtvng yv́ng høqshaq kwaq nø yv̀ng we íe. Rvgaq mvdv̀m kèní nvmukdvra rvnaq mvdv̀mø rvnaq vtvng we Gvray pè shóngnøt íe wa lòng mòngkàí lvp nø dèsha nì we v̄le nv̀mchv̀ng rìé. Yalòng nø Gvray Gvsvng ang shóngnøt íe. Gvray Gvsvng shóngnøt nø kàngpè Yesu ang vdè íe wa lòng dvdvm laq rǿ ni dvzv́r Yohaní shø̀ nò we taq Gvray nø shóngnøt íe. Shóngnøt màvl vsvngí nø Gvray mvsháò wae. 1 Yohan 4:8. Wervt shóngnøt angké pè nø Gvray íe. Shanshér mòngkà taq Gvray shóngnøt wa we Yohan 3:16 taq chaqdvp shø̀ nòe. Agabe wa we Gvray Yehowaí nø angò shóngnøt nø vsvng mvdv̀m luqtv̀m dø vbø̀m vnv́ng we dvtuqae. Gvray yv́ng kèní íe. Roma 5:5 taq gø shø̀ne. Gvrayò shóngnøt nvrø̀m nø angò shóngnøt íe wa dvta nòe. Yalòng Gvray shóngnøt mvdv̀mø ring we vpǿ we rvnaq mvdv̀mø pá tiqpv̀n gø màvl. Rvgaq mvdv̀m taq Gvrayí pv́n mv́n yà ngà we rì vpǿ pv̀n rì dvtan kàru 21:19 kèní 20 ciq vdòng taq v̄le. Vpǿ we shé lòngcéng 12 pàní Yerusalem wamà shv́r svng dvcøq dvgø̀ò we yv́ng lúnshìe. Shǿn mvyǿ we nø yarì mvdv̀m kèní vpǿ vtvng we nø Gvray shóngnøt íe wa lòng shadvzvr mvyǿe. Nvmchvng rìé, shǿn mvtǿmshì we Gvray shóngnøt nø kwátì nv̀mrí mvdv̀m gvm nø vpǿ we vkí we íe. Gvrayí mv́n bǿì we cv́ngzàcè svng gvzà shvlá vtvng we gø̀nshaq èzí yv̀ngshà angò pùngbàng shø̀ngmàng góng taq mv́n yv̀ngshà í we Gvray kà mvtáì yv́ng kèní góngsha gø pvlàcè gø vmv́nglv́m bvná mì lòng íe. Inìgø Gvray pèí nø gvcaq nò shvlē gvcvt vjø̄ nò dá ngí chv́ngshú tiq pè zílv́m íe wa nø mòngkà taq nv̀mlat nv̀mpv́ng 3:15 taq vdv́nshìshaq dø tiqdvchá shvdø ngò nø kàngpè Yesu Kristu kaq svng dèzv́rrà daqshà nø mvrà shìwvt naqràng kèní shèlut daqshà we íe. Yalòng nø Gvray Gvsvngò shóngnøt gvbá vtvng íe wa lòng sháì ràe. Mvrà pungti èdøpkéì we mònggàn vsvngrì nø Adam Ewa ní kèní vyǿ daqì we mvrà nø cv́ngzàcè vgo mvcì taq nøt mvcø̀n taq laqyà taq neí yà ngò we taq wàò bv̀nlì taq cúnshì we lvpat shvngbe nø mvràí dupke we shvnip shvnvl we dòngke we ngvtmà wámà shvla cáng Satan laqyà vdóngø vshíshaq í yv̀ngshà. Iwe Gvrayò lòngzà pè Yesu Kristu nø mònggàn vsvng tvlē ang vdè gø̀nshaq dvbǿmshì nø mvrà kèní èchut èchv́ng daqshà we nø Gvrayò agabe shóngnøt íe. Wervtnø kàngpè Yesu Kristu kà táì angí shvngøt we kà svng cv̀nlv́m weí mvmv́ng mvshèr we laqyà mvrà kèní carshì nø gur nø Gvrayò shóngnøt vdóngø cúnshì ràe. Roma 12:1 kèní 2, 2 Piter 1:5 kèní 7 vdóngø gø, shanshér pvlàcè taq cúnshì shálv́m, tvrà dí sháshìlv́m, Gvray shóngnøt svng dvdvm rǿnlv́m shvngøt dvzit we mòngkà íe. Wervtnø Gvray shóngnøt kaq laq mànáì, laq màdvcǿ mì, vnvm vchvng rìé, Gvrayò shóngnøt mvshǿl rì mòngkà bok taq dv́n vrūshaq í rvtnø, mòngkà kaq svng, Gvray mòngkà rø̄shàì nø, Gvray shóngnøt svng kadvgvp gø laq mànáì, nv̀nnv̀n mòngkà kaq svng rø̄shì laq lú ni, vdè nøt mvcø̀n kaq svng dvzit dvzv̀ng we pvlàcè v́mpà nv̀nnv̀n v́m laq lú nìe, wvng nø nònggùn zíì we v́ng na ròe, pàmvrá.